Hai, ripengrang, da·alni gitalgipa vlog video-ona na·simang sakantikon rimchaksoa. Da·ode chinga noko Easter Monday cha·na man·ja ine noko ra·bae song·e cha·na am·engjok. Manderang donga, ua babilsichi be·en ratgiparang. Ian noktangrara chinga cha·na am·enga, Easter Monday. Da·alde, iarang matchu be·en ratengjok. Ian youth-rangni padot. Ia vice secretary. Padot, vice padot. Imsong be·en ratenga, padotara ratenga, be·en. Wak be·enkode ratjok, wak be·ende. Saucepan·najok, ian nokgimik da·ode. Chawarirang donga. Ia wak be·en. Iako chawarin ratjok, wak be·enkode. Da·alde chinga noktangrara, se nokni ma·drangde batchiba roramangakon. Da·alde chinga ni cha·tokengjok. Wak jol, matchu jol. Mi cha·a bon·tokjok, da·o saksa ia dongkuenga. Chingade bon·ahajok. Nokni manderangde, ia ba. Iarang bon·kuja. Cha·e ringe matchote re·angtokjok, da·o saksa cha·kuenga. Manderangde re·angtokaha. Da·alni video-de iasan ong·aigen. Ia video-ko nisogipa sakantikon mitela.